Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini March ni 10, 2025, tlawngkan ni khat zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuanmi pawl tla cu Falam khuapi ralhrang kharhkhum thluh. Kum 4 sungah ralhrang in nunau 5900 tlun an kai. Ralhrang 10 thianfai in ralthuam tampi laksak. Russia President in lungrualnak a duh lo. Argentina ram ih tilian ruangah mi 10 an thi zo ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam khuapi ralhrang kharhkhum thluh. Chin ramkulh sungih a tum bik a pahnihnak khuapi a simi Falam khuapi lak dovawknak hi kan cawl hrih lo. Pehzom in ralhrang dovawknak kan fehpi rero lai ih neta bik a tangsun ralhrang council camp pi sungih um ralhrang pawl cu ei in ding nei nawn lo khop in kan kharhkhum thluh zo a si, tiah hmunram um thuthang hrampi pakhat cun March ni 9 sun ah MFP thuthangah a sim. Chin ramkulh Falam khuapi lak dovawknak tla cu Chin Brotherhood Operation, Operation CB hmin in Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia ni 9 November 2024 kum ah an rak fehpi. Cuih Falam khuapi lak dovawknak sungah Falam khuapi sungih um ralhrang council le ralhrang kuthnuai ralthuam kai palik pawl umhmun khuarnak pawl cu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in an la thei zo nain tlangpar ih ummi ralhrang council pawl ih Kha La Ya 268 battalion headquarter pi lak ding a tang lai. Tlangpar ih um ralhrang council camp sungih ralhrang pawl cu 2024 kum December thla ihsin thawk thla 4 luan sung fangfai, siti, cite le in ding tidai, takkholhnak tidai tiang kan phihsak thluh zo, tiah Chin Brotherhood sungtel Chin National Organization, CNO, CNDF ih thusimnak nei theitu Salai Thimmi cun a sim. Falam khuapi lak dovawknak a rak suah hlan ah ralhrang pawl hin hramthawk thilri pawl an rak sek aw ve ko ding. Asinain vanzam thawn an thlakmi thilri sung pawl ahcun ngapi le ṭukṭak tete a telmi hmuh a si. Asinain Falam khuapi sungih um ralhrang pawl hi ziangtlukin ei in an tlasam ih ziangtlukin harsatnak an tong ti cu sim hman ṭul loin a fiang zetmi a si ko. Falam khuapi tlun deuh ih um neta bik a tangsun ralhrang council pawl ih Kha La Ya 268 battalion headquarter ah hin thazaang mipum 120 tlun an um ih cu pawl cu khui hmanh ah suak thei nawn lo ding ih kan kharhkhum thluh tlun ah hramthawk ei in an tolh awkmi pawl khal tampi kan laksak ngah. Tui dinhmun ah cuih neta bik a tangmi cu kan kut sungah thleng dingin nasa zet ih kan zuam rero lai fang caan a si. Tu fangah rapthlak zet ih dovawknak cu a dai hrih deuh lai. Asinain timtuahnak cu a ṭha thei bikin kan nei ih dovawknak neuno cu a um rero lai, tiah Chin National Organization, CNO, CNDF ih thusimnak nei theitu Salai Thimmi cun a sim. Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in Falam khuapi lak dovawknak an fehpimi sungah ralhrang council pawl in hngetkho zet ih umhmun an khuarnak pengkomh zung, pengpi palik camp, district palik camp, construction zung pawl cu felfai tein an la thei zo ih cuih camp lak dovawknak sungah Falam District Deputy Colonel dinhmun nei U Mu Nai, Falam Township Police Chief dinhmun nei U Miu Hui, Falam Township Deputy Police Chief dinhmun nei U Khin Mawng Chun le palik officer pawl telin ralhrang minung 100 tlun a nungin an kai ngah ih ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tampi an laksak ngah thu Chin Brotherhood lam cun an phuang. Chin ramkulh Falam khuapi lak dovawknak a suah hnu in hmunram um tualsung mipi pawl cu beunak hawl in ral an tlan ih thla 4 a rei zo nain tuihsun ni tiang khuapi sungih an luh thei hrih lo ruangah beunak hawl in ral tlantu pawl hin hramthawk ei in le tuamhlawm awknak sivai lam khalah bomsannak an ṭul zet a si, tiah bomsannak petu committee sungih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Chin ramkulh sungah Chin dothlennak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun Chin ramkulh Mindat, Chin ramkulh Kanpetlet, Chin ramkulh Matupi, Chin ramkulh Tonzang, Chin ramkulh Cikha, Chin ramkulh Rihkhawdar, Chin ramkulh Lailenpi, Chin ramkulh Cintui, Chin ramkulh Maki Ingnu, Chin ramkulh Hnaring, Chin ramkulh Rihzua, Chin ramkulh Uibula, Chin ramkulh Surkhua pawl cu ralhrang council kut sungin felfai tein an lak thei hnu ah anmai kilbetnak hmunram ah an ret thluh zo. Cuvekin Chin ramkulh Paletwa le Sami khuapi khal Arakan Army, AA ralkap pawl in ralhrang council kut sungin khuapi an la ih anmah ih kilbennak hnuaiah an ret thei zo. Tui dinhmun ah Chin ramkulh sungah Chin ramkulh Hakha, Chin ramkulh Thantlang, Chin ramkulh Khaikham le Chin ramkulh Tidim peng sung lawngah duhtawkin ralhrang council pawl an cangvai thei ih Chin ramkulh sungin a ranglam ih ralhrang pawl kan dawitlan thluh theinak dingah nasa zetin ralhrang dovawknak kan fehpi sinsin ding a si, tiah Chin ramkulh sungih dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun thusuahnak an tuah. Kum 4 sungah ralhrang in nunau 5,900 tlun an kai. Myanmar ram sungah ralhrang kawngsil pawl in hramhram ih thuneihnak an lak 2021 kum ihsin 2025 kum tiangah Myanmar ram sung hmun tinkim ah kum kim cia nunau minung 5,952 pawl cu ralhrang kawngsil pawl in lo thei loin an kai, tiah National Unity Government, NUG, pawl cun March ni 8 sun ih thlengmi leitlun nunau nipi, International Women's Day, ah thu an suah. Ralhrang kawngsil pawl in lo theih loin nunau minung 5,952 an kaihmi sungah minung 2,329 pawl cu nasa zetin hremnak an pe ih, thiding tlak ih hremnak an pekmi nunau minung 16 le thih hlan lo thawng an thlak dingmi nunau minung 58 an tel. Cuvekin ralhrang kawngsil pawl in Myanmar ram sung ih thuneihnak an lak kum 4 sungah mawhnak nei lo nunau minung 1,965 pawl cu ralhrang kawngsil kut in an thi. National Unity Government, NUG, dinhmun in nupa sualnak thu thawn pehpar aw in hnaihnoknak, caan ṭha lak tumnak le a thupthli daan buartertu pawl kaih theinak ding daan le dun, PSHEA, nunau mipa bangran awknak, gender equality policy pawl khal kan nemhnget zo ih, cu pawl cu a takram in kan hmang suak zo ih, lo thei lo ih nunau sualpitu le daan buartertu pawl khal kan kai ngahmi an um zo. Leitlun rampi dinhmun in harsatnak sung ih an him theinak dingah nunau humhimnak, bangran awknak le tuihlan hnakin nunau pawl in samman zet ih an tikcu le caan an hman theinak dingah nasa zetin bawmhsannak pe dingin kan lo forhfial duh ngaingai a si. Kum 1908 laiah America ram New York khuapi thil ṭhitnak cetzung pakhat ih hnaṭuantu nunau pawl cun vote pek theinak an ngah theinak ding, hnaṭuan caan nazi an ṭhumsak theinak dingah le thlahlawh an pun theinak dingah lamzin ah nasa zet ih duhphorhnak an rak tuah. March ni 8 sun hi International Women's Day an rak thawhnak nipi a si. Cumi cu tuihsun ni tiang pehzom ih kan hmanmi a si. Myanmar ram sung ih um pengpi hrekkhat khalah International Women's Day ah nasa zetin duhphorhnak an tuah. Ralthuam rinsan ih cangvainak tuahtu ralhrang kawngsil le kilhimnak tuahtu ralkap pawl dinhmun in dik lo zet ih nunau sualpinak, dik lo zet ih nunau thlemnak pawl colhsan thluh ding khalin ram sung ram leng ih um nunau pawl kom tinkim pawl cun dilngennak an nei, tiah National Unity Government, NUG, cun an report mi sungah an tarlang. Ralhrang 10 thenfai in ralthuam tampi laksak. Kayin ramkulh le Pakhu ramri pehtlaih awknak ih um ralhrang kawngsil pawl ih Kha La Ya 73 Battalion hnuai ih Tapi Nguih camp cu ni 3 sung a pehpeh ih ralhrang do awknak kan fehpi hnuah kan ih dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in felfai tein ralhrang camp kan laksak thei a si, tiah PDF lam cun March ni 9 zan lamah thu an suah. Special Commando Battalion P.2994 ih ṭuanvo neitu pakhat cun Kayin ramkulh Tantawng Ci peng sung ih um ralhrang kawngsil pawl ih Tapi Nguih camp cu a liamcia March ni 8 zing lam ihsin KNLA le PDF ṭangkhawm mipi ralkap pawl in rapthlak zet ih ralhrang do awknak an fehpi hnuah ziangkim felfai zet ih ralhrang camp an laksak thei hnuah ralhrang minung 10 hnakin mal lo an thenfai thei tlunah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ralthuam tampi an laksak ngah. A liamcia March ni 6 sun ih ralhrang do awknak kan rak fehpimi ah ralhrang lam mithi le hriamhma ngahtu an tam vekin kan ih PDF lam khalin minung pathum in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Hi ralhrang umhmun khuarnak hi Kha La Ya 73 thawn a nai aw te ih ummi a si. Hi camp sungah ralhrang thazaang mipum 50 kiangkap an um. Kannih lam cun dungah sip tum loin nehnak thantar kan thlir hlan lo tiin ralhrang do awknak kan fehpi. March ni 6 sun ihsin ralhrang do awknak kan rak thok ih, March ni 7 sun cu nikhat sung ralhrang do awknak kan fehpi. Cu hnu March ni 8 zing lamah a tlun ih ralhrang umhmun khuarnak cu felfai tein kan la thei. Do awknak sungah ralhrang minung 20 tluk an tlansuak thei. Asinain ralhrang minung 10 kan thenfai thei vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tampi kan laksak ngah, tiah Special Commando Battalion P.2994 ih ṭuanvo neitu pakhat cun Mawng Thuthang ah a sim. A tlun ih ralhrang do awknak sung ih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Special Commando Battalion P.2994, KNLA Brigade 2, KNLA Brigade 3, Battalion 3502 sitcawng, Anu Waka sitcawng, Iyawati sitcawng, Pyu PDF, Yangkung sitcawng le Ukdui Pa Kha Pha pawl ṭangkhawm ih an domi a si. Russia President in lungrualnak a duh lo. Russia rampi hruaitu President Putin hin lungrualnak a duh lo ih zalennak le kahcolhnak ding thu khal pakhat hmanh a ruat dah lo. Ram hruaitu ahcun misual pakhat a si, tiah European Union ih policy chief cun a sim. European Union's foreign policy ih chief Kaja Kallas cun Russia ram pawl hin nasa tukin dan an buarter. Kahcolhnak thu le America rampi pawl ih thupekmi khal zianghman ah an siar lo. Duhtawk in missile le rocket pawl an kah ruangah Ukraine ram sung ih um mawhnak nei lo tualsung mipi minung 14 an thi. Russia ram pawl ih kahmi ralthuampi missile pawl cu Ukraine ram ah a tla ringring. Tualsung mipi pawl cu nitin rori in mithi le hriamhma ngahtu an pung. Cuih tlunah tualsung mipi umnak inn le lo siatmi khal tampi a um. Hi pawl hi Russia President Putin in lungrualnak a duh lo ih zalennak le kahcolhnak pakhat hmanh a duh lo ruangah langhngan zetin missile pawl a kah hrimmi a si. Raldo bawm dingah ralkap thazaang khal an khawlkhawm ih nasa sawn in do awknak an fehpi tum. Tuvekin Russia ram pawl an cangvaih vivo a si ahcun an ram sung ih um tualsung mipi pawl in an tuar zet leh thei, tiah European Union's foreign policy ih chief Kaja Kallas cun amai X media cahmai parah a ngan. Russia ram pawl in tuvekin Ukraine ram ih ralthuampi an kah ṭheumi pawl hi ram hnih karlak ih huat awknak le mibulpak ih rem awk lonak ruangah a si. Pehzom in Russia ram pawl in duhtawk ih ralthuampi an kah vivo a si ahcun Ukraine ram sung ih um tualsung mipi pawl in an tuar zet thei ih beunak hawl ih raltlantu khal an pung vivo thei, tiah Poland Prime Minister Donald Tusk cun Russia ram pawl in duhtawk ih ralthuampi an kahmi ruangah Ukraine ram sung ih um tualsung mipi minung 14 an thih hnu ah a tlunlam vekin amai social X ah a ngan ve. Russia ram pawl in a tlunlam vekin duhtawk ih ralthuampi an kah ruangah Ukraine raldonak sungah Russia ram pawl in tumtahnak nei in zianghman thleng danglam awknak an duh lomi an langter duh ruangah a si. Russia ram pawl hin lungrualnak pakhat hmanh an duh lo tlunah zalennak, kahcolhnak pakhat hmanh an lungkim lo ruangah leitlun pumpi khal ih hremtlak rori a si, tiah Poland Prime Minister Donald Tusk ih a simmi cu AFP cun an tarlang. Argentina ram tilian ah mi 10 an thi zo. Argentina ram sungah nasa tukin ruahpi a sur ih tidai a tam tuk ruangah caan karlak tikhamnak an tuahmi a cim ih cumi ah tualsung mipi minung 10 hnakih mal lo pawl cu tidai in a fen that ih tualsung mipi minung thawng leng lo pawl khal beunak hawl in ral an tlan thluh, tiah ramsung ṭuanvo neitu pawl cun March ni 9 sun ah an sim. Nasa tuk ih ruahpi surnak le tidai tamnak ruangah tualsung mipi umnak le tuamhlawm awknak sizung pawl ah tidai a lut thluh ih lamzin pawl khal a siat thluh ruangah a cozah pawl khal in electric meisa pawl an mit thluh law, tualsung mipi minung 350,000 tluk umnak Thu khuapi sungah nazi 8 sung cat lo rori ih ruahpi a sur ruangah khuapi sung ih hmun tinkim rori ah tidai a lik thluh ih a cozah ṭuanvo neitu pawl cun tuamhlawm awknak Jose Penna sizung ih damlotu pawl khal hmun dangah an ṭhawn thluh. Tui dinhmun ah Bahia Blanca khuapi ih tualsung mipi minung 1,421 pawl cu hmun himnak lamah an ṭhawn aw thluh zo, tiah Mayor Federico ih zungpi pawl cun an phuang. Hi tidai tamnak ruangah le tualsung mipi pawl in a himnak ih an tlansuah theinak dingah Argentina acozah pawl cun emergency ih runsuah hnaṭuantu pawl hrangah $9.2 million an bawm. Bahia Blanca khuapi sungah nazi kar sung a surmi ruahpi tla cu 400 millimeter, lehmah 15 tlun rori a si ih, hi ruahti tamnak tla cu kum khat sung punghman zet ih a surmi ruahti thawn a bang aw. Bahia Blanca khuapi tla cu 1939 kum ah thazaang a cak bikmi thlisia a rak hrang ih, cumi ah tidai tamnak lehmah 175 tiang a rak thleng ta. Tuih ṭum ih tidai tamnak cun let thum in a tam sawn, tiah Buenos Aires State Security Minister Javier Alonso cun AP thuthang ah a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.